Moi roztōmili, posłuchejcie 10 wiecy, kere naporynczył profesōr Sławek. Te wiecy, to je takich 10 przykazań. Jo ich mōm fest rod, tuż żech ich napisoł i przerobiōł po naszymu. Piyrsze. Wszymnij se, że musisz cosik zrobić, ale niy iny kole siebie, ale gor kole inkszych. Dwa. Niy śmiysz rupieć. Jak sie spytŏsz, co mogã zrobić, coby pōmōc, to sie pytŏsz samego siebie. Coby wiedzieć, kōmu pōmōc, musisz sie fest dziwać na świat. Trzi. Niy śmiymy wierzić, że jak sie nōm ścigo, to bydymy jacysi lepsi, a bydymy wiedzieć, co je dobre, a co złe. Skyrz tego musimy furt żyć tak, coby co nojmyni ubliżyć wszyskimu, co żyje. Sztyry. Dycki być rod, jak cie gdosik nawszczywił. Pamiyntej, co prawiōł Kant, że ziymia mŏ swōj kōniec, tuż terazy, lebo niyskorzij, bydymy musieć jakosi kole siebie żyć, a jedni drugich zdzierżyć. Piyńć. Niy wierz tym, kierzy ci prawiōm, że kożdy cudzy to je podciep, kiery cie chce zabić, wyobracać ci babã, abo ci zrobić cosik szpatnego. Ci, kierzy nami regirujōm, chcōm, cobyś tymu uwierził, bo ludziami, kierzy z czegosikej majōm strach, sie lachko regiruje. Sześć. Niy śmiysz sie boć. Gdo sie boi, tyn lachko sie poddowo, kiej słyszy rzecz inkszych ludzi, a jego żywot już mu przestŏwo szmakować. Siedym. Dycki być pospołu z inkszymi. Bo przeca w tyn czas ich bydziesz opatrowoł, bydziesz se robił swoi wieca, bydziesz se myśloł po swojimu o świecie, kiery je kole ciebie. Jak tak bydziesz robił, to se chnet wszymniesz, co możesz zrobić dlo inkszych. Osiem. Jak żeś je młody, to idź do szkoły. Miej do ni respekt, a miej jōm w zocy. Ale niy dziwej sie na wszysko, co w ni je, jakbyś mioł zawrzite oczy. Szkoła, lekcyje, programy, ani żodne nowe programy cie nic nowego niy nauczōm. Nauczyć cie może iny rektorka a rektor. A dlo chytrego rektora programy, ksiōnżki, co ich trzeba poczytać, to, co gdoś ich napisoł, że trzeba nauczyć, to je jako pobulane strōmy w lesie, przez kere trzeba umieć skokać do przodku. Rektor cie aji bez tego nauczy, jako żyć. Tuż porzykej o chytrych rektorōw, a im podziynkuj. Dziewiyńć. Dziynkuj za wszysko, za kożdōm, aji nojmniejszōm rzecz, wiec. Je kupa wiecy, skyrz kierych możesz dziynkować. Ba i to, że jeżeś, że żyjesz na tym świecie, a przeca mogło cie tukej wōbec niy być. Świat by se tego niy wszymnył, a furt by bōł szumny, aji bez ciebie. I po 10. Pyty, śmiyj sie. Twoja szczyro a wyśmioto gymba je wiyncyj worto jako złoto, a twoji srandowani wiela razy opatrzi, skyrz czego je żywot. Podziwej sie na tych, kierzy tobōm z wyrchu regirujōm. Im sie pusa nigdy niy śmieje. Sōm słuszni, jakby mieli lygać do trōwy. Tuż skyrz tego sie śmiej jeszcze wiyncyj. Jak sie im bydziesz śmioł do gymby, to dycki bydziesz kimsikej, gdo im niyma posłeszny. Choć ôni furt na ciebie bydōm prawić obywatel.